تو بیا کمو نند۔ من چی کناں؟ تو نند۔ مطلب پس وائے نا، اودا۔ پساں بل، تو بیا اودا نند، اودا۔ بابا، نند۔ اے ٹیم پساں برا نا۔ بابا، پس وائے نا۔ پساں کس نہ با، تو بیا کمو نند۔ نا، یہ نہیں کہ سائے گراؤنڈ ہے بولتا۔ اے ٹیم پساں برا نا۔ بابا، منا انچو کوانٹو کے کار یا نا، کمو، تو کمو نند۔ اے روچی شادی کے، شادی کے۔ سئے پس و یا شری کے بورتگے۔ بابا من رام۔ تو بیا کن نو وائر کا شادی کا، تو کمو نند۔ آنے بابا دماغ نہ دانا۔ ما ادھر ہوں دماغ ما کار بار۔ اے پس رسی پس۔ تو بیا پساں وائر کا، ما بس ترا کار بارا۔ وائر بس نہ دانا۔ اے ٹیم پساں کا گور کی ہوا شاپی نہیں مارا پساں باندو۔ اچھا، تو کمو دانا نی دمانا کن، پیپا کن۔ مطلب ہچ نہ دمانا۔ نہ، تو نہ، مطلب سوچ دے تو نہ۔ نہیں داری تو؟ ہم تو نہیں، ہم تو نہیں۔ اچھا۔ یہ موشن حساب ہے نا؟ ہاں۔ اسی اسٹور کہاں ہے؟ ایشیا مسئلہ دیا تو حساب پہ جانا۔ ہاں۔ تو پسبو کنے حساب۔ اور اسی دکان میں وانتا ہے۔ ہاں، مسئلہ ہر چیز میں تو حساب پہ جانا، پہ اسی اور جناب۔ اسی اسٹور جانا۔ ایشیا مثلاً ہے نا؟ مثلاً یک کاٹ ہے۔ ہاں۔ گوشت مثلاً تئی زر 100 بی، ایشی چو بجا ہزار، ادا جنای چو، ہاں۔ اچھا، ایشی کاری۔ ہاں، ہاں۔ پدا ایشی بجا۔ ہاں۔ ادا نی ہر چی بازار، ادا لیکے۔ پدا بجا، اوئی کرا رنگ دا جوست کن۔ ترا گوشی کو، پدا بجی مثلاً۔ ادا رشی پس۔ تو بیل پاسوں میں، یہ تو سیکتا۔ ہاں۔ ہاں، ہاں۔ برو مارا۔ اے چیزاں قیمت گڑا مارا۔ اور قیمت بلے۔ قیمت کوانٹو کی پیپسیاں دا، سو سیکتا نا، مطلب، وہی سیکتا۔ شر، برابر۔ اور نہیں، من 5 دقیقہ۔ شر۔ رہا۔ جلدی بی، اگر من رام پس وائے نا۔ نہیں، چاہیے۔ پساں ہچ نہیں۔ اے ٹیم پس ساک برا، ساک۔ نہ برا، انشاءاللہ خدا مہربان۔ تو گڑا دکان سمبال۔ بس شر، شر، سام باری۔ ناکو؟ او ناکو؟ آہا، کچ، کچ۔ کون ہو رسی ہو؟ کون ہے بڑا؟ ادا پس مو نہیں ہے تو کیا کرنے لگا ہے؟ ادا پس مول نہیں ہے نا، پس کچ کچ جب چیرے کون تھا؟ چنچو بیتا؟ 150 بیتا۔ جائے کارڈ نہیں، کارڈ کش۔ واجہ رام سچ کے؟ چار دانا پنج ہے واجہ۔ بیا واجہ۔ مہربانی۔ ناکو، تو 15,000 جتا وا۔ 15 جتا؟ ہؤ۔ بس چاروں بھائی دخل امان چیزی۔ اخبار چارے ایشی امان چیزی ہے نا۔ ہؤ، چار بھائی۔ بیا واجہ دگہ، اے 35۔ ہمیں چیزی بزی دانا۔ چیز من لازم نہیں، ما دگہ ٹیم پر کون سی ہے۔ یا چیزی بزی واجہ، یا چیزی بزی۔ دگہ ٹیم کون برانے ناکو۔ بیا واجہ، ایشی بزی۔ خیر، مہربانی ناکو۔ دست درد نکتے۔ وشی ناکو ڈا۔ وشی، وشی۔ وشی، وشی۔ ماشاءاللہ، 150 سودائی گوما۔ شر نہ انت۔ ہاں، شر تو آت کریں، پس ہم سودگی نے وائرا۔ تو سودائی، سودائی ہؤ۔ کتا؟ چنچو؟ 150,000 کو سودائی کتا۔ وائے۔ ہؤ، بیچارے ترے۔ بیچارے۔ اے 15,000 ایں۔ بابا، ساعت ما مردکا داتا نقدی، و 35 ما پیپسی داتا، و اے 15 ہے نا، 150 ہے نا با۔ اڑے ڈام، تو منی سختی ناست، تو مردکا کیسا پور کتگا، منا چی رستا، ما گپتے نوکس کتا۔ بابا، ویل کا اس کے بارہ تی پساں چون۔ تو کجا ہے تو منی سخت ناست ہے؟ ما ڈام۔ او شپاں، ڈام بیا نا۔ اشیا مارا بازار کو۔ مارا پہ کو شپانکی نندی ندا، پت ڈامکی شپانک۔ اشیا من بازار تا و یا وارتا، برتا، دگہ زری اوں گپتا شتا۔